อ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูมิรู้หาย ถึงเจ็บอื่นหมื่นแสนก็แคลนคลาย มิอาจหายเหมือนเหน็บให้เจ็บใจ ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะตี้ปึ้ง กราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุ๊ตนจุ๊องค์เนอ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์โตย ก็ขอความเจริญในธรรม ขอเจริญปอน มายังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธา ต้านสาธุชน นักศีลนักบุญ คนดีตังหลาย ตี้อยู่ตังบ้านตังจองนะ แลงมาค่ำมาก็หมุนคืนมาฟังรายการสาระธรรมยามค่ำเนอ ตั้งแต่ 6 โมง 10 ปินต้นไปจ๋นเถิง 2 ทุ่ม วันนี้ปินวันเสาร์ก็ปินภาระโอกาสนะ วาระหน้าตี้ของอาตมาภาพเก่ากับผม ตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน ก็จัดรายการอยู่ตี้บุนห้องส่งของวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ มาปบมาปะกันในยามค่ำนะ ทุกวันเสาร์ ก็จะน้อมนำเอานานาสาระเนาะ มานำเสนอ มาเล่าสู่จูกันฟังเนอ ศรัทธา ขณะนี้เปิ้นก็กำลังทำหุงหาอาหารสำรับกับข้าวนะ ได้บำบัดความหิว ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง ข้าวนี่ตกเถิงต๊อง ปินยาติบ กินหลายๆ เนอลุงเนอ จะไปเบื่อข้าวเบื่ออาหาร กินเพื่ออยู่ บ่ใจ้อยู่เพื่อกิน ศรัทธาเนาะ เรียกว่ากองทัพนั้นเดินด้วยท้อง แต่บางคนนั้นก็ยังปิ๊กมาเตอ ไปเยียะเวกเยียะก๋านทำงานตี้อื่นตี้ไกล รถยังเข้าบ้านเข้าคุ้มเตอเนาะ แต่บางคนนั้นก็กินข้าวน้ำจ้ำข้าวแลงกั๋น อิ่มหนำสำราญเสร็จสรรพเรียบร้อย บางคนก็ติ้ววิทยุขึ้นบนหัวคอมพู้นละนะ เดี๋ยวนี้ไปฮู้จักหัวคอมผ่องเตินก้าอ่ะ เปิ้นก็จะมีตี้ ตี้นึ่งนะ ตี้หัวคอมเนี่ยเอาไว้เป๋นตี้รับแขกเนาะ เฮือนบะเก่าโบราณก่อนนี่มันจะมีเป๋นห้อง เป๋นห้อง เป๋นห้อง ดู ห้องโลมเลยนะ ห้องนอนนี่นะ ป้อแม่ลูกนอนกั๋นนะ ห้องโลมอะ หัวคอมก็มีเต็มตี้นะ เอาไว้ต้อนรับแขกอีกอะเนาะ ก็มาปะกันวันนี้ก็ตรงกับ วันเสาร์ตี้ 12 เดือนตุลาคมแหละเนาะ ศรัทธา 2567 มา ซึ่งก็ได้มาปบมาปะกัน ก็ขอเอิ้นเอ่ยไปตางคืนสถานี ตี้เปิ้นเป๋นเจ้าของสถานี มีน้ำจิตน้ำใจ๋งดงาม นะ นำเอารายการของครูบาอาจ๋ารย์สาธุเจ้าไปออกในสถานีวิทยุของเปิ้น กระจายเสียงหื้อศรัทธา ตางบ้านตางจองได้ฟังกั๋น มีเปิ้นก็บ่ได้ยินสักน้อยอะนะ ตึงมีตี้พดตี้ผิวนั่นน่ะนะ ขอบคุณสถานีวิทยุแม่ขะจาน โม เดิร์นเรดิโอ FM 94.50 เมกะเฮิรตซ์นะ ของป้อน้อยสุวรรณ คุณแม่อนงค์ พรหมมินทร์เนอะ เวียงป่าเป้าปู้นเนอะนี่นะ ออนไลน์ไปข้ามหลายดอยนางแก้วไปปู้น คืนนี้เปิ้นก็ไปไกลเนอะ ศรัทธา แล้วก็ขอบคุณสถานีวิทยุ วัดห้วยตองสัก ตำบลโข่งเปา จอมตอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์เนอะ อันนี้ก็คืนนี้ก็ไปไกล ขอบคุณตางเจ้าของสถานีเปิ้นตวย ขอบคุณสถานีวิทยุวัดฝายหินเนอะ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอเมืองเจียงใหม่ ฝายหินเนี่ยบางทีนี่ รายก๋านเปิ้นมีไหน เปิ้นก็จะออนไลน์ ตั้งอันคืนสีขาวไปแถมเอียกอะนะ ศรัทธาญาติโยม แต่ว่าเปิ้นมีจัดรายก๋าน เปิ้นก็เอาของเปิ้นเข้าไป บ่าเดี๋ยวนี้มันออนไลน์กันได้หมดอะ ศรัทธาเนาะ สมมุติว่าในรายก๋านตุ๊ลุงบ่ได้ออกเอ้ยเนาะ ตุ๊ลุงติดภาระธุระ อาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมนะ หรือว่าน้องเจเจ เปิ้นก็จะดึงตังลำปางมาก้าเอี้ย มันออนไลน์ได้หากันหมดอะเนาะ ศรัทธา เทคโนโลยีนี่มันตึงเน็ตแต๊ๆ อะ เทคโนโลยีนี่นะ มันกิโลเท่าใดฮะ เนาะ มาปบมาปะกันในวันนี้แล้ว ตุลุงก็อยากจะนำเสนอ เอาอันนี้ให้ก่อน มาเล่าอู้เอิ้นกันฟังเนาะ หลักการง่ายๆ ตี้ใจ๊จีวิตง่ายๆ แต่ก็มีความสุขดีเนาะ ศรัทธา มีบ่หลาย มีแปดเก้าข้อบ่ได้ ก็ข้อหนึ่งนั้นก็จงมีชีวิตอยู่โดย จิตแห่งความรักนี่ ฮักโดยบ่หวังผลตอบแทนใดๆ ทั้งสิ้น แล้วคุณจะบ่ต้องพบกับคำว่า ความผิดหวัง ความแค้น ความเสียใจ เศร้าโศกเสียใจ พิไรรำพัน อย่างที่ผ่านมา นี่ ข้อหนึ่งนี่นะ เขาถามเหมือนกันนะหลวงเนอะ เอาข้อที่สองว่าหื้อตุ ข้อที่สองก็คือ จงมีความสุขอยู่ด้วยการให้อภัย โถ อภัยนี่นะ ถ้าเฮาอยู่ในด้วยความอภัย โดยการบ่ติดข้องหมองใจ๋ บ่หมางใจ๋กั๋น เฮาหื้ออภัยกั๋น จังมันเต๊อะอี้นะ บ่มีสงครามแน่นอน ในโลกเฮานี่อยู่อย่างมีความสุขผาสุกกั๋นแน่นอน ขออภัยเต๊อะ ขอสุมาเต๊อะ อภัยกั๋นเนาะ จงมีชีวิตอยู่โดยการหื้ออภัย แล้วคุณจะพบว่าคุณมีจิตใจ๋ตี้แจ่มใสตลอดเวลา นี่ จิตใจ๋ของเฮานี่จะสูง บ่ปวดร้าวกับอดีตใดๆ นี่นะ หื้ออภัยลงเนอะ หื้ออภัยกั๋นเน่ นักนิดเบาหน่อย ตุ๊เจ้าเปิ้นยังหื้ออภัย ปวารณาออกวสานี่ ยกโต้ษ ตำหนิติเตียนกั๋นได้ดู ตุ๊เจ้าน้อยติเตียนเถระผู้ใหญ่ได้ เปิ้นหื้ออัน เปิ้นหื้อเกียรติกั๋นดู ติเตียน ตักเตือนกั๋น ตอนตี้อยู่ตวยกั๋นผ่านมา 3 เดือนนี่ มีจะหื้อพองนะ ละเผยออกมาเอี้ย เปิ้นปวารณา อ้าว ข้อตี้สามเนอะหลวงเนอะ จงมีชีวิตอยู่โดยการ ฮู้จักตนเอง เนี่ย บางพองมันฮู้จักตั๋วเก่าเนี่ย โห ไอ้นี่มันใจ้ฮาลูกนี่ ฮู้จักตนเอง มากกว่าฮู้จักผู้อื่น เนี่ย เฮาสำรวจตรวจตราตั๋วเก่าเฮาพี้เนอะหลวงเนอะ ไปพ้อคนอื่นซ้ำพองนี่ ไปสอนเปิ้นเป๋นทา อี้นะ แล้วสอนตั๋วเก่า อี้กั๋นเนาะ มากกว่าฮู้จักผู้อื่นนี่นะ เพราะว่าหื้อฮู้จักตนเอง นักกว่าหื้อฮู้จักผู้อื่น แล้วคุณจะพบว่าคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นล้วนแต่แก้ไข โดยตนตั๋วของเฮาเองทั้งสิ้น นี่ ต่อไปก็เป๋นข้อตี้สี่เนอะ จงมีชีวิตอยู่ด้วยการอยู่อย่างป้อเปียง นี่ ถ้าเฮาป้อเปียงนี่มันตึงเปียงปอแน่นอนอะ ศรัทธา จะไปโมหะตัณหาละไป มีเต้าใดก็เอาเต้าอั้นเนาะ ถ้าเฮาว่าปอ อี้นะ ก็หมายความว่า อิ่มละ เมื่อเฮากินข้าวเนาะ ก็เฮากินติ๊กๆ ก็ลุกได้แล้ว โอ้ กินข้าวหนักเอ้ยนะ จงมีความพอเพียง แล้วคุณจะพบว่าคุณนั้นบ่ต้องเหน็ดเหนื่อยเกินความเป็นจริง โดยความอยาก แล้วก็ความโลภ นี่ นะ การเอาอันใดก็ปิ้นจะเอาแหละ คนถ่อมเก่า เพราะว่าจะได้ก็ น้ำถึงสี่แม่ห้าแม่ เอาเข้าต้องโตคนเดียว คนถ่อมเก่านี่ว่านี่แน่กันเนาะ ปอเปงเนอะ สโลแกนแปลว่า เฮ้อ หลวงหนานน่ะ ยินดีในสิ่งที่ตนได้ พอ ใจในสิ่งที่ตนมี เต้าอี้ ชีวิตเฮาก็มีความสุขแล้ว หลวงหนานอาคมเตจนาเนาะ สโลแกนเปิ้น ก่อนตี้เข้ารายก๋าน เปิ้นจะว่าเนี่ย ตองอันเนี่ย ตุ๊ลุงก็ตองก่อนตุ๊ลุงนะ อันเก่านั่นน่ะ ล้มไปล้มมา อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซากเนี่ย มันเป๋นคติธรรมเหมือนกั๋นนะ ศรัทธา อู้ม่วนจ๋าวหวานเน่อ ปิยวาจานะ เอ้า ข้อห้า ลอว่าใด จงมีชีวิตอยู่กับความจริง แน่ ความจริง แล้วคุณจะพบว่า จิตของคุณได้รับการปล่อยวางอย่างแท้จริง โดยบ่คาดหวังกับสิ่งใดจนเกินไป เนี่ย ไปคาดหวังหยังล้ำไปเน่อ ศรัทธา ไปคาดหวังหยังล้ำไป ข้อตี้หก เน่อลุงเน่อ ข้อตี้หก เปิ้นว่าจีใด จงมีชีวิตอยู่อย่างผู้ให้ เนี่ย ผู้ให้ก็คือว่าเฮาหื้ออะ เฮาหื้อนักเอ้ยเนาะ สมมุติว่า เปิ้นมีงานมีก๋านเนี่ย โอ้ เปิ้นจะกิ๋นแขกแต่งงาน เอาไปหื้อเปิ้น หรือว่าเปิ้นจะมีงานวัดงานวาน่ะ โอ้ เฮาไปเปิดโฮงตานหื้อเปิ้นนะ เป๋นผู้ให้ เปิ้นตกตุ๊กข์ได้ยาก น้ำท่วม น้ำทุ น้ำถาก น้ำนอง ดินสไลด์ เฮาเอาไปหื้อเปิ้น มันมีความสุขดอก คนเฮานะ มัน บางพองนี่ก็ตึง บ่ได้จ้วยเปิ้นนะ แต่ก็ฝากฮ้อมไป อันนี้ก็ได้บุญเหมือนกั๋นนะ สะดา จงมีชีวิตอยู่อย่างผู้ให้มากกว่าการเป็นผู้รับ นี่ การผู้รับนี่ก็ได้บุญเหมือนกั๋นนะ การเฮาเอาหื้อแล้วเฮาใค่หื้อแต๊เน่อ แล้วมีไผฮับแล้วเฮาก็ไปได้บุญ เฮาหันเปิ้น โอ้ เปิ้นตกตุ๊กข์ได้ยาก นั่งก็งอกแงก อันนั้น น้ำท่วม น้ำถากเนาะ หม้อนึ่งไหข้าวก็น้ำปัดปาไหลไปหมดเลยน่ะ เฮาเอาของไปหื้อเปิ้น แม้แต่ว่าน้ำขวดเดียวก็มีกาเน่อ สะดาเน่อ เปิ้นตกตุ๊กข์ได้ยากนี่นะ จ้วยเปิ้นไป แล้วก็เฮาหื้อเปิ้นนักกว่าผู้ จงมีชีวิตอยู่อย่างผู้ให้มากกว่าการเป็นผู้รับ แล้วคุณจะพบกับความสุขลึกๆ ตี้เป็นยาอายุวัฒนะจากการให้นั่นเอง น่ะเนาะ จากการให้นั่นเอง อ้าว ต่อไปข้อตี้เจ็ดเน่อลุงเน่อ จงมีชีวิตอยู่อย่างมีศีล สมาธิ ปัญญา นี่ แล้วคุณจะพบกับคุณค่าของชีวิตที่จะมีแต่คำว่าสะอาด สว่าง สงบ นี่ นี่นะ สะดา ต่อไปข้อแปด รองข้อสุดท้ายละ จงมีชีวิตอยู่กับปัจจุบัน คือบ่าเดี่ยวเนี้ยนะ อดีตคือประสบการณ์ อนาคตยังมาไม่ถึง เนี่ย ฉะนั้นทำวันนี้หื้อดีตี้สุด เปิ้นว่านะ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตจะดีขึ้น และมีความสุขมากขึ้นกว่าตี้ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัดนะ ต่อไปข้อตี้เก้า ข้อสุดท้าย เปิ้นบอกว่า จงมีชีวิตอยู่ด้วย การสะสมความดี และก็บุญกุศลเน่อ หื้อนักขึ้นอย่างต่อเนื่องเน่อ นะ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตของคุณมีตัวช่วยอยู่ตลอดเวลา นี่ ยิ่งบ่าเดี่ยวนี้ยิ่งหื้อนะลุงเน่อ ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งมานะ ยิ่งหื้ออย่างใด ก็เฮาเฒ่าแก่มาแล้วนี่ มาตึงใค่หื้ออยู่หั่นน่ะเนาะ ยามกำ ยามหนุ่มยามแน่นนี่เฮาบ่ใค่หื้อหยังเนาะ เฒ่ามาแล้วก็เซาะหาตางไปนี่ ผิวทางตางตี้ไปตังหน้าเนี่ยเนาะ ผิวทางตางตี้จะไปตังหน้ากั๋น หื้อเฮาได้ วางแผน วางแผนดีๆ นะ วางแผนก๋านดีๆ เนาะ อันนี้นำกำเน่อ สะดาเน่อ โอ้ ก็ยาวเหมือนกั๋นเน่อ ก็เป๋นหยัง ยาวก็ยาวไปแล้ว เวลาบ่เหลือหยัง ไม่อยากป่วยในวัยชรา เนี่ย เฮาแก่เฒ่ามาแล้ว เฮาจ้วยเหลือตั๋วเก่านะลุงเน่อ หมั่น ฝึกดูแลตนเอง 26 ข้อว่ะ แต่ว่าบ่ถึงนะ ตุ๊ลุงว่าบ่ถึงอะ เกยว่าแล้วโลด หนึ่ง นอนหื้อติ่มอิ่มนะ อารมณ์เย็น เนี่ย การเฮานอนหลับแล้วเนี่ย มันสบาย ก็เฮาบ่ได้หลับน่ะ มันต๋านี่ปิ้นโมงปิ้นหมางน่ะ เฮาหลับกลางวันก็บ่อันน่ะ มันเหมือนหลับกลางคืนเลยเด้ บ่าคืนปิ้นนกจันทร์ บ่าวันปิ้นนกเก๊า มัน เฮาได้เฮานอนเมื่อค่ำยามคืนนี่มันหลับติ่มโด เดี๋ยวนี้อันยามหนาวนี่กลางคืนนี่ มันจะยาวกว่ากลางวัน จะมึนกว่าเนาะ แต่คุณบ่หลับนี่กลางคืน นานสำหรับคนที่นอนไม่หลับ ถ้านอนหลับนี่ก็เดี๋ยวก็แจ้งอะ นอนหื้อติ่มอิ่มนะ อารมณ์หื้อเย็น อันนี้ข้อหนึ่งนะ ข้อที่สอง เคลื่อนไหวจ้าๆ เด้อ คิดในเชิงบวกเน่อลุงเน่อ เคลื่อนไหวจ้าๆ จะไปหื้อ เฮาจะจุกนะ หื้อนั่งไว้ก่อน เปิ้นเฮานอนน่ะ ลุกนั่งไว้ก่อน เดี๋ยวไปฟ้าวจุกเด้อ ไปฟ้าวลุกเด้อว่ะ หมอเปิ้นบอกนะ นั่งมึนอยู่หั่นน่ะ หื้อเลือดมันหล่อเลี้ยงไปตางสมองก่อนนี่นะ คือมันหล่อเลี้ยงไปตาง เพราะว่าการเฮานอนเนี่ยมันเลือดมันลาดู ก็เฮาปลุกงกหัวขึ้นเนี่ยมันเลือดมันจะได้ลุ่งมา แล้วก็ไปหุนหันพลันแล่นฟ้าวลุกเตอน่ะ มันจังหน้ามืดว่ะ เปิ้นว่า อ้าว ข้อสาม ลดปริมาณอาหารลง โอ้ จะได้ลดอาหารก็เยอะ ตามปกติกินเนี่ยวันหนึ่งก็บาทหนึ่งนะ ยังบาทเดียวก็ได้ดู ก็บาทที่เปิ้นเอากุ้ม ว่าหลิ้นมาได้เด้อ ลดปริมาณอาหารลงนะ ข้อสี่ กินแบบผสมมากขึ้น นี่ กินกับหลาย ให้หน่อยลง ข้าวก็กินหมกพอให้พอดี กินของกับมันบุ้นเด้อ อย่าเพิ่งโทรมานะ อ่านในไลน์อยู่ อ้าว แล้วก็เปิ้นบอกว่าอาหาร กินอาหารฮ้อนเด้อ เน้นในผัก โอ้ เปิ้นให้กินผักเด้อ กินยา เพราะว่ากินยาเป็นหลัก กินผักเป็นวิตามิน วิทยุตู้ปิ้นเนี่ย เป็นยังกะ มันโทรมาติดๆ กินอาหารร้อน เน้นในผักเนี่ย ก็ผักก็คือผักปะ ผักปัง ผักกาด ผัก หยัง อันนี้กะหลวงเอ้ย กินผักอะ ของเขียว เอา ดื่มน้ำให้มากขึ้น ข้อที่หกนะ ดื่มน้ำให้มากขึ้น แล้วก็เจ็ดนี่ กินเกลือน้อยลง เกลือจะไปกินจิ้มละไปหลวงเด้อ จะไปกินจิ้มละไป แปด อาหารเย็น กิน ก่อนค่ำ นี่ เก้า ออกกำลังกายแบบเบาๆ เนี่ย เอาแบบเบาๆ เนี่ยหลวงเด้อ จะไปเอาหนัก ข้อที่ 10 ผ่อนคลาย ลืมทุกข์ลืมโศก เนี่ย ไปกึ๊ดเด้อ หลวงเด้อ จะไปกึ๊ด อันตี้ล่วงแล้วผ่านไปก็แล้วไปละ แก้ไขบ่ได้ เอาปัจจุบันเนี่ยผ่อนคลาย คลาย ผ่อนคลาย ลืมทุกข์ลืมโศกนะ ข้อที่ 10 แต่งตัวดีขึ้น หมั่นดูแลตัวเอง อันนี้เต้ ศรัทธา หมั่นดูแลตัวเองเนอะ จะไปให้มันล้มมันป่วย จะไปช่วยเหลือตัวเก่าบ่ได้นะ เนาะ ข้อที่ 12 เนอะ ยิ้มแย้มแจ่มใส ยิ้มจากใจจริงของตนเองหื้อสดใส เนี่ย ยิ้มไปเถอะหลวงเอ้ย ยิ้มแย้มแจ่มใสนะ อารมณ์บูดเน่าจะไปเอามาเข้าสมองเนี่ยเนาะ เพียงข้อที่ 12 ต่อไปข้อที่ 13 พอใจในตนเองนี่ บ่คิดเรื่องเก่าน่ะ เรื่องเก่าผ่านไปแล้ว แก้ไขบ่ได้ อ่ะ 14 ลืมอายุอดีต ปล่อยวางหื้อได้ นี่ ปล่อยวางนะหลวงเด้อ ข้อที่ 15 หาเปิ้นสนุกกับลูกหลานนะ แล้วก็ข้อที่ 16 นะ มีความโรแมนติก เน่ โรแมนติกเล็กน้อย ข้อที่ 17 งานอดิเรกเพิ่มเติม ทำเบาๆ เนี่ย อ้าว ดูแลจมูก หู ตา ปาก เท้า พอดีๆ เนอะ เที่ยวสักหน่อยแบบ เบาๆ ดูทุกอย่างทุกส่วนในร่างกายของตน เนี่ย เอาละ เอาเฮ็ดแต่อีกก่อนเนาะ ศรัทธาเนาะ มันยาวเหมือนกันเนอะ แต่เปิ้นก็ว่า โอ้ หาสาระบ่ได้ ตุ๊อีนะ อ่ะ อันก็จะเอาข้อคิดนี่มากันเนอะ ศรัทธาเนอะ มีข้อคิดหยัง ข้อคิด ตางธรรมเล็กๆ น้อยๆ นะ ก็ลองฟังข้อคิดเปิ้นเนอะ ตี้เปิ้นส่งมานะ ศรัทธาญาติโยม ข้อคิดสักสี่ห้าข้อ อ่ะ ฟังผ่อเนาะ คติธรรมของแม่จันเรือนใส เขาถามเหมือนกันเนอะ อันนี้นะ ศรัทธาญาติโยมลองฟังผ่อเนอะ มันเป็นจะใดก็ลองฟังผ่อ คติธรรมนำชีวิต คนเฮานี่เปิ้นว่า จะมีข้อคิดดีๆ มีอยู่ 10 ข้อด้วยกันเนอะ นะ ข้อที่หนึ่ง เมื่อวาน วานี่นะ วานี่บ่สามารถกลับมาแก้ไขอีหยังได้แล้วนะ จึงมีวันพรุ่งนี้ ผู้ก็ยังอนาคตะยังมาบ่ถึงเตอ เอาปัจจุบันไว้ก่อน นี่ เอาวันนี้ไว้ก่อน เฮา หื้อเฮาได้ทำสิ่งที่ดีต่อไปนะ อ้าว อันนี้ข้อหนึ่งนะ ข้อที่สองเหรอ ข้อที่สองบอกว่า คนเดียวเท่านั้นที่จะช่วยหื้อเฮาผ่านทุกปัญหาได้ก็คือตัวเฮาเอง นี่เนาะ ศรัทธา เฮาผูกเฮาต้องแก้ เฮาผูกเฮามัดเฮาต้องแก้ นี่นะเนาะ ข้อที่สาม ญาติโยมทั้งหลาย เรื่องวุ่นวายบนโลกนี่มีสองอย่างคือหยัง ความหลงฮัก และก็ความหลงเกลียด นี่ ความหลงฮักก็อย่างว่า อันนี้ตุ๊ลุงรักสามเศร้านะ ข้อที่สี่โยม มีหลายเนอะ มี 10 ข้อนะฮะ ความสบายใจ บ่ได้เกิดจากทำทุกสิ่งทุกอย่างดังใจ แต่เกิดจากใจเนอะ ที่ยอมรับว่ามีหยังนะ มีหยังที่จะได้ดั่งใจเฮาไปทั้งหมดนะ คนเฮาศรัทธาญาติโยม มันตึงมีขาดมีเกิน มันจะสมคะเนมันเมียนะ มันจะดั่งใจเฮาอีนะ เฮาอันได้ลูกมาก็ยังบ่ดั่งใจอะเนาะ ข้อที่ห้า ต่างคนต่างความคิด เรียกว่านานาจิตตัง ต่างจิตต่างใจ อย่าดูถูกความคิดของคนอื่นเด้อ อย่าดูถูกความคิดต่าง เพราะว่าบางทีเปิ้นจะคิดดีเหลือกว่าเฮาอีกนะ ข้อที่หก อ่านหนังสือออก สำคัญ อ่านเหตุการณ์ออก สำคัญกว่า อ่านคนอื่นออก สำคัญยิ่ง อ่านตนเองออกด้วย สำคัญที่สุด อ่านตัวเองนี่นะ ขอให้ฮู้ใจตัวเองเด้อ มั่นใจในตัวเองนี่นะเนาะ ข้อที่เจ็ดนี่ ข้อคิด ดีๆ ของแม่จันเรือนใสนี่ เข้าท่าดีเนอะ ถ้ากึ๊ดได้ หื้อจ้วยกึ๊ด ถ้ากึ๊ดบ่ได้ หื้อจ้วยทำ นี่ ถ้าทำก็บ่ได้ หื้อจ้วยร่วมมือ ถ้าร่วมมือบ่ได้ ก็หื้อกำลังใจวะ หื้อกำลังใจบ่ได้ ก็หื้อสงบนิ่งเอดักอยู่หั่น บ่ต้องปาก เออเนาะ ก็จะหื้อก็แล้วนี่เนาะ หื้อดัก หื้อเงียบไว้หั่นน่ะ เงียบนะครับ พระครูโอนประมาณนะ ข้อที่แปดนะ ข้อที่แปดเปิ้นว่า ละได้ใจก็สะอาด วางได้ใจก็โล่ง ปลงได้ใจก็เย็น อภัยได้ใจสงบแน่นอน กะเนี่ยนะศรัทธา เฮาแบกก็หนัก ถ้าวางก็เบานะศรัทธาเนอะ กับลูกกับหลานเนี่ย เอ้ย มาเยี่ยมดั่งใจเฮา เฮาเลี้ยงกะกาย แต่ใจเฮาเลี้ยงมันบ่ได้เด้ ปลงวางนะลูกเนอะ หยังถ้าเกิดมาดื่มมันเกิด ข้อที่เก้า เงาจันทร์ นี่ เงาจันทร์เกิดจากความนิ่งของน้ำ ถ้าน้ำบ่นิ่งนะ ถ้าน้ำมันนิ่มนะ มันเฟินอ่ะ เปิ้นเลยฮู้จักอ่ะ น้ำเฟินอ่ะหลวง น้ำเฟินขยะ ขยะ น้ำก่อนนั้น เอกอ่ะ น้ำมันเฟินนะ ถ้าว่า เงาจันทร์เกิดจากความนิ่งของน้ำฉันใด ปัญญาเกิดจากความนิ่งของใจฉันนั้น นี่ เฮาอยู่นิ่มๆ อาจารย์เปิ้นว่าหื้อมื้อคืนเนี่ยนะ เฮ้อ มันใจก็ ติดลิงนั่นน่ะ ลิง ลิงนี่ มันนั่น มันดิ้น ลิงก็เหมือนใจเฮาเนี่ยนะ ลิงมันหลงตางว่ะ ลิงมันหลงตางเลยไปถามพระฤาษี พระฤาษีก็ อ้ำเปียะมานั่งสงบ มานั่งสงบ มานั่งภาวนาเกินน่ะ ลิงก็มานั่งภาวนา คือใจได้ ปรุงภาวนาแล้วขึ้นเก้าไม้อ่ะ พอหนตาง โอ้ ปูนอ่ะ ดอยน้อย ก่อนเนาะ หลงป่าเนี่ย ขึ้นพอเก้าไม้ พอดอยน้อยเนี่ย แม่นอ่ะ เฮือนเฮาไม่ได้บุญอ่ะ แล้วก็เลยแตกปัญญาน่ะ แน่ นิ่งและสงบนั้น เอาข้อที่ 10 ไปเลย ข้อที่ 10 บ่ใจ้ความตุ๊กข์ ตี้ทำหื้อเฮากึ๊ดหนัก แต่เป๋นเพราะเฮากึ๊ดมากกึ๊ดหนักล้ำไป ทำหื้อเกิดความตุ๊กข์ นี่ ไปกึ๊ดมัน เอ๊ะ หลวงเอ๋ย จะมาเตอะ บ่ต้องกึ๊ดอ่ะ เฮากึ๊ดไปก็บ่อ่านน่ะ บ่เติมดีหยังขึ้นมา หยังตะเกิดก็ปล่อยมันเกิดเถอะ ถ้าโง่เกิดก็เอาหกไปย่ำไว้ก็แล้วเรื่องอะ จบข่าว ข้อตี้ 11 ฮู้จักหื้อ ฮู้จักรับ ฮู้จักปรับ ฮู้จักอภัย นี่ ฮู้จักแบ่ง แล้วก็ฮู้จักแข็ง ฮู้จักคลาย ฮู้จักเบาสบาย แล้วก็จะมีความสุข นี่ ศรัทธาเด้อ เนี่ย เพราะว่าฮู้จักหื้อ เฮาเอาหยังหื้อเปิ้นพ่อง เนี่ย เฮาหื้อตานเนี่ย ตึงว่าเนี่ย เฮาหื้อ เฮาเอาหยังหื้อเปิ้นพ่อง เนี่ย แล้วเฮาฮับหยังพ่อง เนี่ย เปิ้นเอาหื้อเฮาก็ฮับ เนี่ย แล้วเฮาปรับจิตปรับใจเฮา แล้วเฮาฮู้จักหื้ออภัย อภัยนี่ โธ่ การไผอภัยได้ นะ อภัยทานก็ได้เนาะ โอ้โธ่ อันนี้มันใจสูงอ่ะ ฮู้จักแบ่งปัน ฮู้จักคลายนะ เบาสบายชีวิต ข้อตี้ 12 ไปเลยนะ หาตี้สงบร้อยตี้ก็ยังบ่เต่าสงบตี้ใจตนเน้อ ถูกต้องเลย ถูกต้องเลย โอ้ ขอบคุณป้าบุญธรรมเน้อ ป้าบุญธรรมชัยกาด ตื่นขึ้นมาแล้วเน้อนะ ฟังเพลงมนต์นี่ กำลังฟังตุ๊ลุงอยู่นะ ป้าบุญธรรมชัยกาด หมู่เปิง หาตี้สงบร้อยตี้ก็ยังบ่เต่าสงบตี้ใจตนนะ แล้วก็ฮู้จักคนร้อยคน บ่ดีเต่าฮู้จักตนเพียงคนเดียว ฮู้จักตั๋วเก่าอะหลวง ฮู้จักตั๋วเก่าอะหลวง โอ้ ฮู้จักตั๋วเก่า คนนั้นมันเมาเหล้าเหรอ มันเมาเหล้าแล้วมันนอนเฮกองกองอะ เขาไปฮ้องก็ลืมลุกตื่น เปิ้นเอามีดมาขูดโห ผมโหมีสักสิ้น สะดุ้งตื่นมา โผดโธ่ หยังเนี่ย ผมโหก็มี เกาโหทั้งปีน โผดโธ่ อันนี้มันใจ้ฮาโลดนี่ มันใจ้เฮา มันใจ้ฮาเนี่ยนะ แล้วมันปีนไหน มันมีไหนเนี่ย อ้าย อ้าย แล้วมาผ่อนะ อันนี้มันใจ้ฮาว่ะ ตัวเปิ้นหุยกันสองสอง เนี่ยครับ ว่ามันใจ้ฮา มันใจ้ฮา ข้อตี้ 13 นะหลวงนะ เมื่อมีจุ่งฮู้จักหื้อ เมื่อได้จุ่งฮู้จักปอ เนี่ย เมื่อมีก็หื้อเปิ้นพ่อง เวลาเฮาได้ก็ฮู้จักปอ เมื่อขอก็ฮู้จักคุณ โอ้ เฮาเคยขอเปิ้น เวลาเฮามีเฮาก็เอาไปปันเปิ้น คนเฮาเกิดมาถึงเวลาก็ต้องจากกันไป นี่ คันเปิ้นก็เฮาอะ จากกันไปก่อน ไผก็ตึง ถึงคราวมันก็ไปกันหมด ศรัทธา สรีระร่างกายของเฮาเนี่ย เฮายืมของพญามัจจุราชมาเนี่ย ทำสัญญาเนาะ จะมาอยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้กี่ปี เนี่ย สัญญานี่มันสัญญาตี้แน่นอน ถ้าหมดอันเวลา หมดอายุ หมดสัญญาน่ะ มันเอาไปเลยอะ เอาคืนหมดอะ ส่งลางคืนหมดอะ เนี่ย มันจะมองสัญญา ธ. ก.ส. นะ ธ.ก.ส. ปีนี้เขาใจ้ดอกเกินเน้อเนี่ย มันยืดหยุ่นกันได้ดอก สัญญามัจจุราชเนี่ย มีเงิน 100 ล้าน 1,000 ล้าน จะมาซื้อยื้ออายุไว้มันได้เนาะ ศรัทธาเนาะ โอ้ ใจอ่อนได้ อ้าว 14 สิ่งตี้ย้อนบ่ได้คือเวลา สิ่งนี้ หนีบ่ได้ สิ่งตี้หนีบ่ได้ก็คือความตาย เนี่ย มาแต่หั้น สิ่งตี้หนีบ่ได้ก็คือความตาย สิ่งตี้ซื้อบ่ได้ก็คือสุขภาพ นี่ สุขภาพ แล้วก็ชีวิต สิ่งตี้มองบ่หันคือใจคน รู้หน้าไม่รู้ใจ เนี่ย สิ่งตี้ต้องอดทนก็คือ ใจตนเองนี่เอง เนี่ย ขันตินะหลวงเน้อ ขันติ ขันติ แต่กันเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เวลาเนี่ยเฮาซื้อบ่ได้นะ ดู เจ้าตุ๊ลุงมา ลุกมาตั้งแต่ตี 1 เดี๋ยวนี้ตี 3 กึ่งปลายแล้วดู ยังก่อนเน้อ เวลาหยุดก่อนเน้อ นาฬิกามันหมุนไปติกๆ อะ เนาะ เออ แล้วก็เฮาหนีบ่พ้นก็คือความตาย คนเฮาเดี๋ยวนี้มันตายตึงวันตึงวัน มันตายตึงวัน แต่เกิดนี่จะหน่อยเหลือตาย บ่เดี๋ยวนี้ อาจารย์พระครูเปิ้นว่า ยุคบ่เดี๋ยวนี้เป๋นยุคของสูงวัยดอก เนาะ ยุคของคนเฒ่านะ คนเกิดคนหนุ่มมันบ่ค่อยมีอะ หลวงเอ้ย คนยังบ่เกิดกัน ก็มันบ่เกิดอะ แต่ว่าคนตายนี่หนักนะ ศรัทธา แล้วบ่เดี๋ยวนี้มันจะสู่ยุคของคนตี้สูงอายุ อย่างตุ๊ลุงนี่ก็เฒ่าก็ เฒ่าเด้อก้าเนาะ เนาะ หนุ่มอยู่นี่ โอ้ ก็ได้เป๋น สว แล้วก้าตุ๊ อ้าว จบลงไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ เอาไว้ตะอี้ก่อนเนาะ ปิ่นโตโจยขึ้นมา ตุ๊ลุงก็มาจิบน้ำแหมหน่อย ตอนนี้ไปเนี่ยแหมตุ๊ ก็จะมาเล่า จะมาเล่านิทงนิทานหื้อศรัทธาได้ฟังแบบสดๆ เนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ในรายการตุ๊ลุงนี่มันก็สะเปะเฮละนะ กึ๊ดไหนได้ก็ว่าไป เอาอันนี้มาว่า เอาอันนั้นมาว่า แล้วก็อันนี้เป๋นนิทานแถมแล้ว มาในชาดกเนอ เป๋นจะใด มีเรื่องเล่าหื้อฟังเรื่อง ชัมพุกาชีวกลวงโลก นี่ ลวงโลกอย่างใดก็คือหลอกลวงเจ้าบ้านพี่น้องต้อง เจ้าบ้านตังหลายนะ เปิ้นว่ามีอาชีวกคนหนึ่งเด้อ อาชีวกนี่นะ ก็จื่อว่าชัมพุกะ เปิ้นกิ๋นคูถเป๋นอาหาร กิ๋นคูถเป๋นอาหาร อาศัยอยู่ตี้ก้อนหินใหญ่เนอะ ก้อนหินใหญ่ก้อนหนึ่งใก้ ใก้กับตี้ทิ้งอุจจาระของคนตังหลาย เวลากลางคืนมา เวลากลางค่ำกลางคืนมา เขาก็จะไปกิ๋นคูถกิ๋นอุจจาระแตนเป๋นอาหาร เวลากลางวันนี่มันก็จะมายืนขาเดียวอะนะ ยืนคู้แข้ง เฮ้ย อันผากหนึ่งนี่นะ ยืนพิงหรือว่าอิงก้อนหินศิลา แล้วก็ยืนขาเดียวอะ แบบครูเปิ้นลงโทษก่อนน่ะ ตุ๊ลุงได้ยืนขาเดียวจะหลายเตื้อ หน้าห้องวะ หน้ากระดาน ลงโทษ อ้าว แล้วก็อ้าปากแค่ว่านะ อาชีวกนี่ก็อ้าปากหื้อคนตังหลายหัน เมื่อเปิ้นหันกันแล้ว โอ้ เจ้าบ้านเจ้าจองเดินไปผ่านมาก็มีความสล่างสังกา เปิ้นก็ไปถามเนาะ ไต่ถามว่า เออ ท่านเอ๋ย ท่านยืนหยังอ้าปากกั๋น หยังอ้าปากอี้หื้อน่ะ อาชีวกลวงโลกนี่ก็บอกว่า โอ้ เฮานี่กิ๋นลุ่มเป๋นอาหารเนอะ อย่างอื่นนี่เฮาบ่กิ๋นหยังอะ เฮากิ๋น กิ๋นลุ่มเนี่ยเป๋นอาหาร เมื่อเปิ้นถามว่า แล้วก็ท่านทำไมถึงอันยืนขาเดียวอะ แหมข้างนี้ยังบ่จุกบ่ยืน นี่นะ อาชีวกผู้ลวงโลกนั้นก็ตอบว่า เออ บ่ได้กำแล้ว เพราะว่าเฮานี่มีตะบะอันแฮงกล้าเด้อ ถ้าเฮาเหยียบพื้นดินนี่นะ โดยเท้าทั้งสองข้างนี่ แผ่นดินจะไหวว่าบุญดู จะสะเทือนเลื่อนลั่นไปถึงพรหมโลกว่าหน่อยนี่ ถ้าเฮายืนถึงสองขานี่นะ แผ่นดินจะไหวหวั่นว่า แล้วเฮาก็จึงได้แต่ยืนขาเดียวเนอะ บ่านอนก็ นอนก็บ่ได้ นี่ นอนก็บ่ได้ นั่งก็บ่ได้นะ คนตังหลายก็บางพ่องก็เจอขนาดละ เปิ้นเจอกั๋น โอ้ ปากั๋นแตกตื่นมากราบไหว้สา สักการะปู๋จา ถวายอาหารนานานับประการนะ อาหารก๋านกิ๋นก็มีนักนะ ลาภสักการะมาละโล ต๋อนนั้นน่ะ แต่เมื่อเขางอ แต่เขาก็งอปลายคา เอาปลายคานะ คาตี้เอามุงคาเนี่ย เอาคาเนี่ยไปจิ้มอาหารขึ้นมาแล้วก็เอามาวางไว้ตี้ลิ้น อันนี้ก็ถือว่ากิ๋นแล้วไอ้วะ นี่เฮาฉันแล้ว เฮากิ๋นแล้วเด้อ มื้ออี้เฮาบ่จะกิ๋นหนักนะ โภชเน มัตตัญญูตา เฮาบ่จะกิ๋นหนัก เฮาเลี้ยงง่ายนะ เต้านี้เฮาก็เกิดประโยชน์สุขของเฮาแล้วนะ ขอหื้อศรัทธาตังหลายจงมีความสุขแก่ท่านตังหลายเต๊อะ ปันป้อนไว้เนี่ยเนาะ แล้วก็ปากั๋นปิ๊กไปเด้อ ปิ๊กไปหอไปเฮือนซัวเด้อ อาชีวก นั้นทำเป๋นชีเปลือยแถมละนะ ทำเป๋นชีเปลือยก็คือนุ่งผ้านุ่งโคอย่างเงี้ย ประเทศอินเดียยังมีอยู่อะนะ ชีเปลือยนี่นะ แล้วก็กิ๋นคูถ แล้วก็ถอนผมด้วยเสี้ยนต๋าน ถอนผมด้วยเสี้ยนต๋าน มันขูดผมกับเปิ้นน่ะ คือ เอาเสี้ยนต๋านมาถอนอ่ะ โอ้โห มันจะทรมานเนาะ นอนปื้นดินอยู่อย่างนั้นถึง 55 ปี๋ เอาดู นอนก็บ่ได้นอนฟูกนอนหยังอะนะ นอนปื้นดิน นอนกับดิน กิ๋นกับทราย ได้อยู่ 55 ปี๋ เอาดูลองก่อน พระพุทธเจ้าจึงเสด็จมาโปรดเนอะ มาโปรดสำเร็จเป็นพระอรหันตา โดยการไปแสดงธรรมหื้อฟัง เปิ้นจะไปแสดงธรรมหื้อฟังเนอะ แล้วก็แสดงบุพกรรมของอาชีวกอันนี้ไว้ นะ เปิ้นว่ามีกรรมเก่า ดูสาธุคุณเฮามันมีกรรมเหมือนกันอะ กรรมมันเป็นจะใด มีกรรมเก่าที่ติดสอยห้อยตามมา กรรมนี่มันบ่ลืมเจ้านะ ทำกรรมอย่างใดไว้มา ถึงได้ฮับหมดอะ ก็บ่าแตนจาตินี้ก็ไปแตนจาติหน้า นี่นะเนาะ แปลว่าจะแล้วปางหลังอดีตชาติใน ครั้งนั้นนี่ สมัยศาสนาของพระเจ้า พระกัสสปะพระพุทธเจ้าปุ้น ดู สมัยพระกัสสปะเป็นพระพุทธเจ้าปุ้นนะ ก็มีกระดุมพีเนี่ย ก็เนี่ยคนเนี่ยกะ กระดุมพีคนหนึ่ง อันนี้มันใจ้เด้อ มีกระดุมปีก็ได้ กระดุมปีคนหนึ่งหลับ เป็นผู้อุปัฏฐากพระเถระอยู่องค์หนึ่งอยู่ นี่ ต่อมาภายหลังนี่ก็คือว่าพระเถระนี่กะ ที่เปิ้นมีอุบาสกมาอุปัฏฐากอุปถัมภ์ ได้อยู่สบายก็ย้อนโยมคนเนี่ยนะ มาอุปถัมภ์อุปัฏฐากทำอันเอา ข้าวน้ำโภชนาหารมาถวาย ในกาลต่อมาภายหลังก็มีพระอรหันต์แถมตนหนึ่งเนอะ ได้พักอยู่ในวิหารนี่ ได้พักอยู่ในวิหารนั้น เมื่อว่าพระเถระเจ้าองค์ตี้เป๋นเจ้าของวิหารหันว่า เอ กระดุมปีก ตี้อุปัฏฐากเฮานี่ไปเลื่อมใสต่อองค์มาใหม่ดูนี่ ตี้เปิ้นพักในวิหารน่ะ ต่อองค์มาใหม่ดูนี่ ก็มากะจะคิดอิจฉาริษยาเปิ้นเนาะ คอยเปิ้นนี่กะนะ เข้าไปก็ไปด่า ไปด่าพระอรหันต๋า เปิ้นเป๋นอรหันต๋าทำซ้ำเนี่ยเนาะ ไปดุไป ด่าพระอรหันต์องค์นั้นโดยถ้อยคำหยาบจ๊ากาคะนอง เป๋นต้นว่าท่านไปกิ๋นคูถเน้อ ยังดีกว่ากิ๋นข้าวท่านในเรือนของกระดุมพีเอ้ยนะ ท่านไปกิ๋นคูถ ไปกิ๋นคูถกิ๋นขี้ อันนั้นสุมาเด้อ ยังดีกว่า ไปกิ๋นข้าวของเฮือนของนายกระดุมปีก กระดุมพีเนี่ยนะ ไอ้น่ะ แล้วยังไปด่าเปิ้นนำกำ ไปด่าว่า ท่านไปถอนผมหงอกโดยเสี้ยนต๋าน ยังดีกว่าหื้อช่างกัลบกมาขูดผมหื้อตานเด้อ นี่ ไปด่าเปิ้นน่ะ แล้วไปด่าแถมบทหนึ่ง ท่าน โตยก๋าย ยังดีกว่าไปนุ่งห่มผ้าเด้อ อันเนี้ยสามอย่างแล้วนะ กระดุมปีกปุ้นนั้น เปิ้นถวายตี้นอนปุ้น เปิ้นถวายตี้นอนกับปุ้น กับพระเถระ ก็ยังไปว่า อะหยังว่านอนบนเตียง ตี้กระดุมปีกตี้จัดมานะ เปิ้นแป๋งตี้หลับตี้นอนไว้จะดีเนาะ พระอรหันต๋านี่เปิ้นนอนบนเตียงอย่างเงี้ยจะดีนะ เปิ้นจัดหื้อนุกระดุมปีนั้นเปิ้นจัดหื้อนะ เมื่อว่าพระอรหันต๋าองค์นั้นได้ฟังกำถ้อยคำตี้ด่าอย่างหยาบจ๊ากาคะนอง เปิ้นก็หันว่าถ้าเฮาอยู่ต่อไปนาน คนพาลนี่ก็จักเป๋นบาปหนักขึ้นนี่นะ เปิ้นยังหันใจ๋อยู่นะ กลัวไปเป๋นบาปหนักลำไปอีกอะ จึงได้ออกจากวัดนั้นไปแต่เวลาเจ๊ามืด เจ๊ามาก็ไปเลยว่ะนะ แต่ละเวลาเจ๊ามืด ออกจากวัดนั้นไป เวลาพระองค์นั้นต๋ายแล้ว จึงได้ไปตกหม้อ ตนตี้ด่าเปิ้นนะนะ ได้มรณะไปแล้วก็ไปตกหม้อนรกอเวจีนานอยู่หลายปี๋ ตลอดกาลนาน พอถึงครั้งพระพุทธเจ้าของเฮานี่ ได้บังเกิดขึ้นในโลก พระพุทธเจ้าของเฮาบังเกิดขึ้นในโลกละ จึงไปตกอเวจีนรกอยู่ตลอดกาลนาน พอถึงพระพุทธเจ้าของเฮานี่บังเกิดขึ้นในโลก จึงได้มาเกิดในตระกูลหนึ่งนะ ในกรุงราชคฤห์ นับแต่ปอ เดินได้มาเนาะ อันนี้ปิ้นละอ่อนอยู่นะ บุพกรรมมันจะมาจะตอบตะจาดเนี่ยนะ ละอ่อนคนนี้เกิดมาแล้วนะ เกิดมาแล้วก็บ่ยอมนุ่งผ้า บ่ยอมมานอนบนตี้นอนว่ะ เนี่ย มันไปด่าเปิ้นน่ะ ท่านนอนพื้นดินดีกว่านอนตี้บนเปิ้น ตี้นอนเอกอะ บนเตียง ไปด่าเปิ้นจะอั้น แล้วโตเกิดมาเนี่ยปิ้นละอ่อนจะได้นอน บ่ได้นอนต่างนอนเตียงอะ นอนกับดินว่ะ แล้วบ่ยอมกิ๋นข้าวเนอะ กิ๋นแต่คูถของตัวเองแน่ เอี้ย ท่านจงไปกิ๋นคูถดีกว่ากิ๋นข้าวนะ ไปด่าเปิ้นน่ะ ด่าพระอรหันต๋า โตเกิดมาทำใจ๋ก็ได้กิ๋นคูถของโตเก่าแต๊เนาะ พอโตขึ้นมาบ่ยอมนุ่งผ้าแหมแล้วเนี่ย ท่านปินชีเปลือยน่ะ ไปว่าเปิ้นปินชีเปลือยอะ ท่านว่าบ่ต้องนุ่งผ้านุ่งโคหยังเอกอะ บิดามารดาพ่อแม่ของละอ่อนนั้นก็จึงหื้อไปบวชอยู่กับพวกชีเปลือยให้ไปอะ ไปบวชให้ไป ไปบวชพวกชีเปลือยบุญเอกอะ พวกชีเปลือย ก็ได้ถอนผมหงอกโดยเสี้ยนตาลแน่ อันเนี้ยมันมาตอบกรรมนะจ๊ะเนี่ย แล้วก็ต่อมา เมื่อว่าเปิ้นฮู้ว่าอาชีวกคนเนี่ยกินคูถของตนเอง ก็ไล่ออกเสียจากพวกเขา นั่นแน่ ได้ไล่ออกไปละ แล้วก็จึงมาอาศัยยื นข้างก้อนหินใหญ่ก้อนหนึ่ง แต่ก็อย่างที่เล่ามาน่ะนะ ไปก้อน มันอิงอยู่ที่อัน บ่อหินศิลาใหญ่ แล้วก็คู้แข้งให้พักนะ อันนี้กรรมวิบากจะแล้วปางหลังไปว่าพระอรหันตาเด้อ เรื่องนี้เปิ้นก็จบลงไป เปิ้นจึงหันว่า การไปด่าท่านผู้ที่มีศีลมีธรรมนั่นนะ หรือว่าไปด่าพระภิกษุสามเณรก็ดี ไปด่าว่าบิดามารดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ดีนะ ด้วยคำหยาบช้าหยาบคายอย่างใดย่อมได้รับบาปอย่างนั้นเนอะนะ เพราะฉะนั้นทุกท่านทุกคนจงอย่าด่าบิดามารดา อย่าไปด่าปู่ย่าตายาย อย่าไปด่าครูบาอาจารย์ อย่าไปด่าพระภิกษุสามเณร ปิ้นอันขาดดังนี้ จบลงไปซะนะ เนี่ย จะไปด่ากันเด้อ อันนี้เป๋นนิทานธรรมมาในชาดกเรื่องชัมพุกาชีวกลวงโลก นี่ จุเปิ้นว่ายืนขาเดียว เพราะว่าขายืนสองขาเนี่ยแผ่นดินจะไหว ก็จบลงไปเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มีแถมอย่างหนึ่งอันนี้นะ ศรัทธาญาติโยมเนอะ นี่มีแถมอย่างหนึ่ง อันนี้เปิ้นบอกว่า การฮู้จักตนว่ะ การฮู้จักฝึกตน การฝึกตน การฝึกตน ฮู้จักการฝึกตนนะ เกยได้ยินสุภาษิตตี้ผู้เป๋นบัณฑิตได้ประพันธ์ไว้ว่า อันลิงค่างกลางป่า จับมามัด สารพัดฝึกได้ดังใจหมาย นี่ เป๋นลิงเป๋นหยังเนี่ยอยู่ในป่า แต่เปิ้นมาฝึกได้นะ แสดงว่า แสดงหันว่าการฝึก การฮู้จักในการฝึกตนเองนะ ฮู้จักในการปรับปรุงตนเอง โดยอยู่โดยสม่ำเสมอ นั่นก็จะนำพาชีวิต ของผู้นั้นประสบความสำเร็จได้บ่ยากนักเลยแน่ เพราะการฝึกตนเป๋นข้อตี้พระพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัสไว้สอนไว้ในอัตตวัตถุ ขุททกนิกาย ธรรมบท พระไตรปิฎก เล่มตี้ 25 บทว่า คุณทั้งหลายสามารถนำสัตว์ หรือว่านำสัตว์พาหนะก็คือเอามาขี่อะเนาะ สัตว์ป่าแต๊ๆ มาฝึก เอามาฝึกแล้วก็ไปในตี้ชุมชนได้นะ อย่างว่าจ้างเปิ้นมาฝึก มันก็ไปกาดไปหลีได้นะ มันก็บ่ตื่นคุณ นี่นะ พระราชาก็ย่อมทรงสัตว์ ก็คือขี่สัตว์ ว่าเป๋นพาหนะตี้ฝึกแล้ว ไปในหมู่มนุษย์นะ ผู้ที่ฝึกตนแล้วเนาะ อดทนถ้อยคำล่วงเกินได้ จัดว่าเป๋นผู้ประเสริฐสุดเนอะ ถ้าว่าไผตี้ว่ามา เยาะเย้ยเหยียดหยามเฮานี่ เฮาฝึกใจเฮาไว้แล้วก็ขันติ ขันติน่ะ มันก็บ่เกิดเรื่องหยังนะ ก็ขันแตกก็อย่างว่าเนอะ นะ หื้อกำลังใจตนเองเสมอว่า บ่มีไผทำอะหยังเป๋นมาตั้งแต่เกิด พรสวรรค์นี่ พรสวรรค์มีน้อย ส่วนมากจะเป๋นพรแสวงเนี่ย คือการฮู้จักในการแสวงหาเนอะ การฮู้จักในการใจ๊อันเวลาเปื้อการฝึกฝนตนเอง พัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเอง ก็จะเป๋นเรื่อง ดีงามกำแล้ว ควรตี้ทุกคนนี่จะได้มีโอกาสเริ่มต้น เปื้อสร้างวิถีชีวิตในทิศทางนี้ พระพุทธเจ้าเปิ้นก็ พระพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัสรู้รับรอง ได้ตรัสรับรองฝึกตน นะ โดยการปึงตนเองได้ในกุมารกัสสปะ เพราะว่าปึงตนเอง ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนน่ะ อัตโนนาโถน่ะเนาะ คนอื่นแล้วไผจะมาเป็นที่พึ่งเฮาได้ บุคคลผู้นี้ ผู้มีตน ฝึกดีแล้วย่อมได้ที่ปึง ที่ได้โดยยากเนอะ เปิ้นว่าเกยไปศึกษาดูงานในโครงการพัฒนาบุคลากรในโครงการหนึ่งนะ ได้หันผู้ที่เป็นเจ้าของโครงการ ได้นำบุคคลที่ยังบ่มี บ่มีความรู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการเกี่ยวกับเรื่องงานเพาะปลูกนะ เพาะปลูกเลยแม้แต่น้อย เข้ารับการฝึกฝน ใช้เวลาฝึกประมาณบ่หนักสัก สอนตางทฤษฎีนะ แต่เพียง เปื้อหื้อฮู้ทิศทางเล็กๆ น้อยๆ นอกจากนั้นก็หื้อลงมือปฏิบัติหนักๆ เลยเนาะ ผลปรากฏว่าเพียงระยะเวลาสัก 2-3 สัปดาห์นี่ ก็มีความรู้มากขึ้นนะ สามารถที่จะทำการเพาะปลูกพืชผลได้นะ แต่ก็ยังได้ แต่ก็ยังบ่ได้ผลดี เพราะว่าทำไปเรื่อยๆ อาศัยการสังเกต ลองผิดลองถูกเพียงบ่กี่ครั้ง ผู้ที่ได้รับการฝึกฝนอบรมตนเอง ก็สามารถยืนอยู่บนลำแข้งของตนเองได้แน่ อันนี้นะ เหมือนกับจิตใจเฮาเนาะ จิตใจเฮาก็ฝึกเนอะ ฝึก จำเป็นที่จะต้องฝึก เพราะว่าเมื่อเฮาผู้ใดฝึกได้ย่อมแสดงหื้อหันถึงความเข้มแข็งในการฝึกจิต เป็นอย่าง อันเป็นยากนะ เป็นเรื่องยากนะ เนื่องจากจิต มีธรรมชาติว่ากวัดแกว่งไปมาดิ้นรนนะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จึงตรัสไว้ว่า การฝึกจิตเนี่ยข่มจิตได้ยาก โลดเร็ว มักจะแส่ไปหาอารมณ์น่ารักใคร่เสมอเนี่ย เป็นความดี เพราะว่า จิตใจของเฮาเนี่ยฝึกดีแล้ว ย่อมนำสุขมาหื้อ ดังนี้เนอะ ฝึกจิตฝึกใจเนอะ ศรัทธา เวลาจบช่วงแรกให้แล้ว ตุ๊ลุงจะยอบยั้งกันเนอะ ก็เดี๋ยวก็มาว่ากันต่อเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ยอบยั้งก่อน เดี๋ยวเข้าข่าวจากกรมประชาสัมพันธ์ เดี๋ยวทุ่มกึ่งมาปะกันแถมกำเนาะ ศรัทธาญาติโยม อ้าว เจริญปอนกันเด้อ